فرد اسے آن بنائی کروٹ شاعری نا تینا۔ ارشاد۔ عرض کرینٹ کہ زبان اٹ کنے بھی بریک ٹھپی کننگ۔ واہ۔ زبان اٹ کنے بھی بریک ٹھپی کننگ، کنے باوہ سے نا تخوئی علاج ءِ۔ واہ، واہ، بھاز گچین، بھاز گچین۔ بریوہ شاعری نا کنڈا فیروز آباد کہ شاعری اس کرینٹ، فیروز آباد نا شان اٹی۔ ننے ہرا محبت ءِ، ہرا نن تو ڈیہہ تو تینا، ہرا کہ عشق ءِ، او حساب ءَ کنے کتنن تہ، اخس ننے آن مسنے تینے آن فیروز آباد کہ کرینن۔ بھاز گچین جوان۔ مستی بھی انشاءاللہ کوشست مرو تینا ڈیہہ کہ۔ تو شاعری نا شروعات ءِ کروٹ، لکھانوٹ کہ فیروز آباد آ بریسک وخت اسے آ یار نی۔ واہ۔ فیروز آباد آ بریسک وخت اسے آ یار نی، دوست مریس کانک ہناری آن بس دا پار نی۔ واہ، بھاز گچین۔ فیروز آباد آ بریسک وخت اسے آ یار نی، دوست مریس کانک ہناری آن بس دا پار نی۔ واہ۔ مستی عرض کرینٹ، عبداللہ شاہ حاجی پیر نا نی مزار آتے خنوس۔ واہ۔ عبداللہ شاہ حاجی پیر نا نی مزار آتے خنوس، سیکرانو گامیشی بنو آ برہر وار نی۔ واہ، بھاز گچین۔ سیکران نا بنوک مور مخلوق گامیشی بنو نا شاید بنوک انسان۔ بنوک کم مرور۔ مستی عرض کرینٹ، داڑے ماسٹر و بزرگ نی ڈاکٹر طالب ہم خنوس۔ واہ۔ مطلب کمی افک، داڑے ماسٹر و بزرگ نی ڈاکٹر طالب ہم خنوس۔ واہ۔ بزگلو شوان بزغر پھل خنوس گلزار نی۔ واہ، واہ، بھاز گچین، مکرر سلام۔ منت وار۔ بھاز۔ داڑے ماسٹر و بزرگ نی ڈاکٹر طالب ہم خنوس۔ بزگلو شوان بزغر پھل خنوس گلزار نی۔ واہ، زبر۔ فیروز آباد آ بریسک وخت اسے آ یار نی۔ واہ۔ مستی عرض کرینٹ، انتئے کہ بھاز زمین نا حساب اٹ ہُرس، فصل نا حساب اٹ ہُرس، آبادی الحمدللہ فیروز آباد آباد واہ، واہ۔ علاقہ سے۔ لکھانٹ کہ جواری مکئی نایا خولم آبوسی آ موسم اٹ۔ واہ۔ جواری مکئی نایا خولم آبوسی آ موسم اٹ، واہ۔ گواڑخ خورم پیٹوک اٹ خیتے خنو سینگار نی۔ واہ، واہ، بھاز گچین، اعلیٰ۔ فیروز آباد آ بریسک وخت اسے آ یار نی۔ واہ۔ داڑے مکتبی اس عرض کرینٹ، نی سلام ناز بہادر آتے نازفک دا ڈیہہ ئنا۔ واہ۔ نی سلام ناز بہادر آتے نازفک دا ڈیہہ ئنا، زیبل آ پیرل نا شہید غازی تا مرغم خوار نی۔ واہ، واہ، بھاز گچین، زبردست۔ فیروز آباد آ بریسک وخت اسے آ یار نی، دوست مریس کانک ہناری آن بس دا پار نی۔ واہ۔ بھاز منت وار، بھاز منت وار۔